Jadi ambiak ciri ya, apa namanya? Kata ciri ya. Cubo ambiak batu, ambiak lah. Ambiak batu angek. Misalnya si Andre mambiak misalnya, ya, tasasak ciri ya. Ambiak batu angek. Itu batu tadi tu dia. Ya. Itu pas anu dia. Betul, ya. Jadi pokoknya inti itu pas akhirnya batu kiro nak ciek ngambiak deh. Banyak sasaku gadang ngambiak kiro. Banyak, banyak ya. Pan tidak, pan taku tu panuh dua batu, dua batu gitu. Ya, jadi. Ah, cuman edit tu beko tanang lah. Andre tahu edit beko bilo lawak tu. Ada lagi kan? Nah, gitu. Pokoknya konsep ini tu kan tak. Misalnya ini awak sak ciri, wah. Kena motor tak? Kena motor tak? Nah. Waduh. Itu ada orang yang terdesak. Nah. Ini mau isi kuah je. Eh, kau nak tahu isi tu, jauh jauh lah. Mau bisa deh. Saya tak gitu. Hah? Tuan ni. Minta sama mah. Ya. Urang nampak nang tahu jalan-jalan tu mah. Tapi kan agak urang-urang tahun lahir 90 tu tahu jalan itu. Itu kayak apa? Kayak apo ndak di batu tu. Maksudnya saya ada satu gagam ya. Awak bisa awak tanah kan tu manggagam. Kiro paja, kiro yang urang paja tu setelah masih lo, masuak batu ka satu banyak. Udah besok aja tak mesti kuan dia. Apa kita je lo, udah bakapik di situ aja lo. Ah, tu apa ya? Banyak kat sini. Tapi kalau piti dapek apo? Nah, piti dapek ko itu tadi. Dapek piti misalnya di jalan, kota, baduo, di kamar. Baduo jalan tu, ha. Kalau baduo, di muko nampak piti, piti bara lah, piti saribu, piti saribu lah, pokok tu, pokok dapek piti ya. Jadi? Nah, beko dapek piti, surang mandi ya. Nah, surang lah yang bagi tahu gitu. Cuman, lo lawak beko di jalan, di duo. Jadi tidak fair. Tidak fair. Beko surang mangecek, nampak piti ampu lah, piti mandiang beko, cik. Eh, bilang, impor betul. Bilang piti mandiang beko, macam impor je batu, dai. Itu ngecek lo tu, surang. Sekarang lah, ini lah. Cuman ada beko. Jadi, jadi lawak. Orang dah. Betul lah. Orang tahun 90 tahu. Orang 90 tahu ni. Ah, memang ya. Betul, betul, ya. Abang tu dah selama tu, betul, betul. Dia bikin dia batu, dia orang tu, dia tu. Ah, yang lain beko ko. Surang-surang banyak. Ada orang yang minum dia tu. Surang lain, ado urang apo mah di surga eh. Ang ambiak piti di ateh rak, di ateh rak wan. Kalau urang ni, kalau mancari kan dapek dia tu. Cuman kalau awak nak dapek, awak tu kan. Itu dulu tu. Kalau tak piti siku tu sudah menggai awak. Ambiak piti di ateh rak tu, di ateh rak wan nyo, awak cari. Itu tu. Ah, beko pas mandi mancari, beko awak kan dah ado piti ang. Iko namo iko je ni. Jadi, tak tahu je. Kan itu dulu tu. Beko awak mancari, dulu dah sempat. Iko pas mandi, mancari lah. Kalau simpan, mana tak si lawak-lawak, eh. Kalau ndak bisa malawak, itu di editing bisa. Bisa. Oke, dunsanak, bincang-bincang awak tadi sama Pak Andre, masalah Ustaz Blanko. Nah, kalau dunsanak sendiri, dunsanak kebetulannya. Saya dunsanak jadi adiak-adiak dunsanak, oh, bawa macam uang. Nah, oke lah. Kalau dunsanak ado iko lah, Mak. Ah, iko, iko, yo, batua. Kan tu, ah. Orang indah, indah, mikir, tenang, tenang, tu. Yo, Mak, tenang, cari dah. Nah, semua ini dia tu. Oh, siap, Mak. Tenang, nah.